के है यो? समझाई थी ना मन्ने, किसे तै बातचीत नहीं करेगी, पर तू ना सुधरै। मेरी भी जिंदगी है और मैं अपने तरीके ते जीऊंगी। जबान भी चलावै। बहुत हो लिया, ईब ना सहूं मैं तेरे थप्पड़। तू बता, आपणा घर बर्बाद करके तन्ने के मिलेगा? इसते बातचीत करके तन्ने के मिलेगा? तन्ने छोड़ सकूं मैं, पर इसने ना छोड़ूं। तन्ने बेरा भी है, यो कितना पुराना दोस्त है मेरा। यो दोस्त है के तेरा यार है? अर मन्ने किस चीज की कमी छोड़ राखी तेरे पे? मुंह संभाळ के बात कर, मेरे करेक्टर पे उंगळी नी ठा देगा। मेरी लाइफ, क्यूकर जीऊं, क्यूकर रहूं, किसे ते बात करूं, तू कौण होवै मन्ने रोकणिया? तो पहलां मुंह फूक देती, मेरी क्यूं जिंदगी खराब करै थी तू? जिंदगी मन्ने नी, जिंदगी तन्ने मेरी खराब कर दी। अर मैं तो न्यूए करूंगी बात, तू रोक के ही दिखा दिए मन्ने। रोक के? तू हाथ में फोन ठा के दिखा दिए, तेरे हाथ नहीं काट दूं तो। ब्याह ते पहले तेरा कुछ भी हो, ईब मैं तेरा लोग सूं, अर मेरे तरीके ते रहना पड़ेगा तन्ने। मैं ना रहूं तेरे तरीके ते, तू कौण होया? दे मेरा फोन। आया बड़ा मेरे तरीके ते रहणिया। के बात, छानी बनाओगी गेंद की? कित खू री है? लीलू, गई थी मैं निमाणा के। पोता होया, पीळिया आ रहा है उनके। फिर या तो खुशी की बात सै। फिर तेरा चेहरा क्यूं उतर रहा है? के दुनिया के पीळिए देखण जाए जाऊंगी के मैं? म्हारे कद सुनेगा राम? आपणे पोता-पोती किमे तो हो। 3.5 साल होगे ब्याह ने। आपणी भी सुनेगा भगवान, ईब्बी तो ये खुद ए बाळक सैं, इनकी दीखती कोनी है? बाळकां की ढाळ लड़े जां आपस में। खामखा चिंता करै सै, हो जांगे बाळक। माँ, मेरी के गलती है इसी, जो सारी हाण वो मेरे पीछे लाग्या रहवै? अरे, के बात होगी? फिर किमे कह दिया के उसने तेरे ते? माँ, बाहर ने मैं नी जाती, कोई छोरी छापरी मेरे धोरै नी आती, घर ने मन्ने नी जाण देता। और माँ, मैं के करूं, थोड़ी देर फोन चला लूं ना, उसमें भी रोणा पड़्या रहवै। आज फोन फोड़ दिया अर मेरे थप्पड़ मार्या। कितनेक दिन ती मार सहूंगी माँ मैं? के कहा, हाथ ठाया उसने? वो सै कित? आण दे, मैं बताऊंगा उसने। आज तो हाथ ठाया, तड़के और किमे भी बात करेगा यो। बुलाओ उसने। इतनी हिम्मत होगी उसकी, बहू पे हाथ ठावेगा यो? यार, तू रो जमा मत। शर्म तार के धर राखी है। अरे, लड़ाई झगड़ा ठीक सै, आपस में हो जाए, यो किसने कही के भाई लुगाई पे हाथ ठा दे? और कोई बात भी कोनी, छोटी सी बात थी। खाली बैठी काम करके फोन चला ले तो के बिजली पड़ेगी? तो काम ने नाटती बेचारी? सारा काम करण लाग रही, खामखा की अड़ी में लाग रहा, कोई बाळक थोड़ा है वो। अरे राजे। हाँ बाबू। उरे ने आ। आया। देख ले, बिचळा त्यौर कर रहा है, कितनी देर होगी। अरे, के बात है? ढूंढ ने बसने देगा के कोनी बसने दे तू? क्यां खात्तर बहू पे हाथ ठाया तन्ने? तो बाबू, आराम ते घणे दिन समझा ली, 24 घंटे फोन में बड़ी रहै, और के करता? फिर आराम ते भी समझा सकै है, सारा काम करके या भी तो आपणा टाइम पास करै है। अर न्यू बता, आज तक तेरी माँ ते ऊंची आवाज में बात नहीं करी सै, अर तन्ने हाथ ठा दिया। न्यू बाळक समझा करैं के? बाबू, मेरी माँ की इसके गेलै बराबरी करै के? या तो मेरी माँ के पैरां की धूळ भी कोनी। छोरे, जबान ने लगाम दे ले, घणी धरती मत काटे, ना मैं मारूंगी उठ के। जमा शर्म खो के धर राखी सै। सुधर ज्या, बाळक कोनी रह रहा ईब तू। बाबू, गलती करै कोए अर डंड भुगतै कोए। ले बेटी, ये आलू छोंक ले जाके तू। अरे यो न्यूए बैंडे जा, इसकी बातां पे ध्यान ना दिया कर, जा। किमे शर्म कर ले। जा, किचन में जा। बैठ। बैठ उरे। भाई, मैं मार कै राजी कोनी तेरे रैपटा। फिर करूं के, मैं मजबूर हो रह्या सूं। जमाने ने देखां हां, के होण लाग रह्या आजकल। माणसां की कोई कोनी सुणता, सब किमे लुगाई की सुणै सै। भाई, मन्ने भी बेरा तेरे गेलै के बन रही है, घर में के चाल रहा है, पर तू मेरी बात ने समझ। या जाके थाने में खड़ी हो जाएगी, चार माणस पंचायत कर लेंगे ना। अपनी बात कोई कोनी मानै बेटा, चाहे फेर कितने भी सच्चे होवां। तो माँ, कब ताईं दाब मानांगे? न्यू तो बता। भाई, थोड़ा टाइम दे, के बेरा सुधर जा। तू लाड प्यार ते समझा, न्यू हाथ ठाणा इस बात का कोई हल कोन्या। माँ, लाड प्यार ते जब समझाऊंगा ना, जब मेरी कदर करती हो या। भाई, बाळक बुद्धि है उसमें ईबे, समझ जेगी। माड़ा प्यार ते बात करया कर उसते, सारी सोचेगी वा अर सारी समझेगी। बाबू, मेरे सिर ते ऊपर का पाणी जा लिया ना, जब हाथ ठाया मन्ने। तो बावळे भाई, लुगाई पे हाथ नहीं ठाया करते, समझे? और आपणा किमे कोनी, जो उसने आपणे कान्ही हाथ कर दिया, तो का आपणा का बीघा कटेगा। सोच के देख तू। तू थोड़ा सा टाइम दे उसने, थोड़ा बहुत शांत रह के हंडाण ले जाया कर, कोई चीज ल्याया कर, किमे खरीदवा ल्याया कर उसने। किसी चीज की कमी कोनी, बस बेरा ना मेरे ते उसने के नफरत सै। और लुगाई समझाणा कोई बड्डी बात सै? थोड़ा दिमाग ते काम ले, सारे काम ठीक हो जाएंगे। ठीक सै बाबू। जा बळ थम कहोगे, मैं तो उस बळ चाल पड़ूंगा। पर देखूंगा दिखां, इसमें सुधार आवेगा के ना आवेगा। भाई, थोड़ा सा सबर तो करना पड़ेगा। ठीक सै, अगली सब किमे छोड़ के आ रही है। भाई, हम भी गाम समाज के मारे चुप बैठे सां। देखां, हर रोज देखां ये सिस्टम, कित के हो रहा सै, कित के ना। अर कोई ना सुणता भाई मर्द माणस की। टाइम बहुत खराब सै। इब तो जिस बळ टाइम कट जा ना, वो ए बढ़िया सै। भागवान, देख, या तो अच्छी बात कोन्या करी थारे घरक्यां ने, सिर्फ 1100 रुपये देके ने चालते कर दिए, तेरे ते इतने दे दिए। हे भगवान, इब्बी भी उसे बात ने ले बैठे। मन्ने तो सोची कित्ते मजाक करो हो आप। मजाक के हो था, बोझ और मार दिया तन्ने। देखो, इसमें लत्ते कपड़े आपके भी हैं, माँ के भी हैं, बाबू के भी हैं, मेरे तो एकले के हैं कोनी। मैं न्यू सोचूं था एक बैग तो मिठाइयां का बांध देंगे। कीड़े लाग जाएंगे दांतां में। अर मिठाई आवैंगी भाई न्योले में, ल्याऊंगा तड़के। आओ तो। अच्छा। हाय वो, के बात है? सुनेड़ सी हो री है, सारे कड़ै गए? बोझ मार दिया कती, पहलां बैग नै तै धर ले। ले, माँ देख के आराम ते सोवै है। अरे, उठ गई माँ। और बेटी, ब्याह ठीक ठाक अच्छी ढाळ निपट गया? दाब देने। बस। ले माँ, ए ले, बस। दब गए, दब गए, बस दब गए। मेरी माँ के तो नूकर के ना उड़ै तो ऊपर तै, बेरा ना माँ के कड़ में दर्द हो रहा है, पांच उस कार्ड देखा इसके। बेचारा उड़ै तो माँ। हाँ। फिर तेरी माँ भी ते भेदभाव करे है। मेरे तो 1100 मान में बढ़ो दिया, माँ रिश्ते ही फालतू दे रखे हैं। अगले की छोरी से, ब्याह ठीक ठाक निपटाया है अर तमने रोला कर दिया उड़े। ना माँ, मैं मुद्दा ब्याह तो ठीक निमट गया। किसी को भाई। माँ, जमा सुथरी आई है, और एक वा काळी थार कोनी होया करे, एक वा दी है। अच्छा, ये अगले आंगा ठीक भी होत से, इसका मतलब तो। फिर तू क्यों इतनी राजी हो रही है? देख ले माँ, बहू थार लेके आई है भाई आली, अर मैं राजी भी ना होऊँ? इसा सुथरा ब्याह निपट्या है, नरी तो टूम घली है माँ सोना की। फिर मेरे ती तो ना मिली थार। माँ, दहेज मांगा यो देख ले। भाई, अगली का भाई तो एसीपी लाग रह्या सै पुलिस में, अर तू करा मास्टरी। और बहू भी माँ, वकील का कोर्स करा है वा, कि थोड़े दिन में वा वकील बन जाएगी, नू बतावे। बस, रुपया न रुपया की इच्छा करे। के कहना चाहो माँ, आपे कंगाल हाँ? ना बेटी, मैं तो नू कहूँ हूँ, अगर एक माणस कमांदा हो ना सरकार का पैसा, तो दूसरा बाळक आओगा, वो भी सरकार में किमे हिस्सा जरूर गेरेगा। जाइए, माँ ती मिठाई तो ले आ किमे। ये तो थक गई होगी मैं। ना ना, ए, 2 कप चा। सुनी कोनी? ए, 2 कप चा बना के लाइए। या भी बेरा ना के करे ए जा। माँ, सूती होगी, तने बेरा उसका काम या बना लेगी माँ के उड़े। तो ये भाई ये हा के बैठी वा बना दे। कालिए दिया के मैं उड़े बड़े बकरिया के बात लावा थी। तू बता। तू ए खेती करे था उड़ै नहीं। ब्याह की थकान 2 महीने ना उतरया करे है, नू के इने बेरा है माँ। ल्याऊँ हूँ फिर भी मैं ही बना के, ले। उड़े तो बड़ी बार बार बनावा थी, कोई आते चार। मान जाएगा कि तू नहीं? ठीक ठाक निमट गया ना भाई ब्याह? हाँ, ठीक निमट गया माँ। ले, तू नू कहती ने, मन्नै बणी बणाई साड़ी चाहिए है। देख, यो तेरा ब्लाउज, अर या मैं बणवा के ल्याई हूँ घर ते। नूक्कै किन्यू सिर्फ पहले बांधणी बांधणी है तने, ठीक है? ठीक। हाँ, ये तला पड़ गई है सब पते। ले, पसंद है? ठीक है। ठीक है, के बात है? पसंद ना आई तो मैं मेरे कपड़े में ते दिखा दूंगी, वो देख लिए। ना, वा बात कोनी, पसंद तो है। पसंद तो है, वा बात कोनी। तो फिर मेरा पीछे तै घर में कोई बात होई है के? माँ कुछ कह थी? माँ तो के कहवे थी, वो रहा तेरा देवर, सारी हाण सिर पर चढ़ा रहे, जद देखो हाथ ठा देवे, या कोई बात होई? किसे दिन मैं इसा काम कर दूंगी, फिरा फिरा हांडेगा। डट ज्या, इतना गुस्सा अच्छा कोनी। या तेरी छोटी सी तो नाक है, इसके ऊपर इतना सारा गुस्सा धरया रह है। कोई तो शांति तै काम लिया करे। जीजी, बात छो की कोन्या, बात या है किमे बात ना होती, बस मारण भाज्या आए रहे है। किमे गलती हो तो मारता अच्छा भी लागे। देख, हो सके है बाहर कोई टेंशन हो, तेरे ती ना बताण पा रह्या हो, ज्यादा किमे कह देता होगा। आराम तै प्यार तै पूछ लिया कर बैठ की, अर के बात होगी जो धमका भी दे है तो। तू के सोचे है? यो तेरा जेठ सुधा घणा है? यो दिखा दिखा से। ठीक है, उड़े भी अड़ की बैठ गया था, उड़े भी झगड़ा करके आया है। देखा, मन्ने कुछ कही? ना बीरा, नू ए चालती रह है, छोटी मोटी बात है। कोई बात कोनी जीजी, छो में हो तो वा बात अलग है, पर मारण का कौण सा तुक होवे है? मेरे के दर्द ना होता? मैं के इंसान कोन्या? पत्थर की थोड़ी ना हूँ जो राह चालदा मार देवे। राह चालता कोनी, सात फेरे लेके आई है तो उसका कह ले। उसने मैं समझा दूंगी, के बात होगी। काम तो राह चलदे बरगे करे है, के करूँ मैं भी, कितनी बर्दाश्त करूँ? तो एक काम करूंगी, मैं तेरा जेठ ने बता दूं, उसको दो चार मारेगा, फिर ठीक है? हाँ। फिर गुस्सा नहीं करेगी ना? ना, गुस्सा कौन करे फिर? चल ठीक है। अच्छा, या देख ले, पसंद है तो ठीक से, ना जे और कपड़े दिखा दूंगी मैं, उनमें ते देख ले। ना, साड़ी तो मने घणी पसंद है। चल ठीक है तो। अर आप लेके आए तो और घणी पसंद आगी या तो। ठीक है। अरे मेरी माँ। कोनी डरूं मैं नू, इतना कमजोर काळजा कोनी मेरा। आज तो पूरी बंदड़ी सी बन के आ री है, किसने मारेगी? हाँ, मने कितने एक मार दिए, तू भी मार दिया होगा मने तो। तो मारण में कसर भी कोनी छोड़ राखी किमे। तो इसा मन्ने के कर दिया? दोहराई जिंदगी मेरे कन तो जी कोनी जा, ठीक से? के तो तू तेरा धणी ने छोड़ दे, अर के मने छोड़ दे फिर। देख सुरेंद्र, तन्ने इस बात का बेरा है, मैं तन्ने नहीं छोड़ सकती, तू मेरी जिंदगी है। और रही उसकी बात, उसतै ब्याह करणा सिर्फ मेरी मजबूरी थी। अरे तो इसी के मजबूरी होगी जो तने अपना आपा मारना पड़या? मेरे बाप की जिंदगी तै बढ़कर ना था मेरा आपा, जब मैं उस टाइम पे ब्याह ना करती ना तो मेरा बाप जहर खा लेता। तो नू करिये, मन्ने खुवा दे तू जहर। किसी बात कर रहा है तू? तन्ने जहर खवा के मैं कित जाऊंगी और मैं रह पाऊंगी के तेरे बिना? रह तो मैं भी कोनी पाऊं। फिर क्यों करया करे इसी इसी बात? तने बेरा है, मेरी मजबूरी थी वा, ना मैं तेरे ते दूर ना रहणा चाहती। दूर भी कोनी रहना चाहवे अर पास भी कोनी रहण लग री। या तो वाई बात होगी, बोले तेरे बिना जीना नहीं और तुझे जीने देना नहीं। अरे वे एक काम कर, तू उससे कि सेती खुश रह, मैं धाप लिया ये छुप छुप के मिलके। तो या कौन सी बात होई? छुप के तो मैं ही मिलू हूँ। थम मेरे ते प्यार ना करते के? कोई और पसंद आगी हो, किसी और ते ब्याह करना हो तो वा बता दो। इब थारा ब्याह करने का जी करता होगा। एक मिनट में भड़क जाए है। तो क्यूं ना भड़कूं, जब मैंने छोड़णे की बात कर लाग रहा, के छो भी ना उठेगा मेरे? अरे लाडू रुक ज्या, एकदम तो पारा कोन चढ़ाया करे इतना, ठीक सै, मजाक करूँ था मैं तो। बेरा मैंने तेरे मजाक का, इन मजाकां ना एक दिन तू हकीकत करके रहेगा। एक बात बता, तेरे बिना के है मेरा? तो या भी तो मैं कहा करूं कि के है मेरा तेरे बिना? क्यों करा करे इसी इसी बात? आटो मन तेरी इन बातां ते। जी दुखी तो मेरा भी पावै है, लेकिन के करूं, मजबूरी है अपनी, जो अलग अलग रहना पड़ रहा है अपन। और मैं भी एक मिनट भी घूम रहा इसको तेरे बिना। और ना मैं, तब मेरे के लड़्या ना करो। दो घड़ी तो आऊं हूँ, उसमें भी लड़ लाग जा। को घड़ी प्यार से ही बात कर लिया कर। अरे प्यार का नाम ही लड़ाई है। नू बता, रोटी खा के आई है? याड़े क्यों डाट दी? के बात है, प्यार में इतनी पागल होगी के? तेरा घर आ गया गली में। मेरा तो ध्यान ही ना गया। ध्यान रख्या कर ने इन चीजां का। और हाँ सच्ची, एक चीज और, अपने प्यार की निशानी। अच्छा, आप मेरे से कुछ लेके आए हैं? ये देख। कितना प्यारा है। तेरे बराबर में। जिब लेके आए तो पहरा भी दो अपने हाथां तै। नेकी और पूछ पूछ। घणा ही प्यारा लगे। पहले प्यारा कोन लगा था, आपके गले में जाने के बाद प्यारा लगने लग गया। आपने दिया है ना, तो ये और भी अच्छा हो गया। यार तेरी ये अदा तो मार जे है मन्ने। ठीक है, तो कोई देख लो। जाऊं मैं। चल ठीक सै, फिर पहुंच। आई लव यू। आई लव यू टू। जाओ फिर आप। हाँ चल ठीक सै, मैं भी जाऊँ। कित ते लेकर आई हो? चाहे कित ते लाई हूँ, तन्ने के मतलब? हाथ मत लगाओ इसके। क्यों? हाथ लगाण ते भी गया मैं? मेरी चीजां पे तेरा कोई हक कोन्या, समझ ग्या? ओहो, इसका मतलब यो तेरे यार ने दुवाया है? हाँ, दवाया है मेरे यार ने। ना, इसी गलती ना कर दिए, तन्ने अर तेरे पूरे परिवार ने बहुत महंगी पड़ जाओगी। नैना, भोत गलत कर रही है तू। तेरे भित्तर थोड़ी बहुत भी शर्म कोनी। अरे, जब तने मेरे गैल घर नहीं बसाणा था, तो पहली रात नाट जाती। ले ईब नाटगी, ईब के बिजली पड़गी। नैना, यो सब क्यूँ कर री है तू? अर तने किस चीज की कमी है? जो तू कहन लाग री, वा चीज तने आगे तै आगे मिलण लाग री। अरे, थोड़ा बहुत तो रहम कर ले म्हारो पै। क्यों कर लूं रहम? मेरे पे किसे ने रहम करया था? मेरे बाप ने करया था, जब तो तेरा पल्ला ला दी मैं नाटते नाटते भी। तो उस चीज की सजा हमने क्यों देण लग रही तू? क्योंकि सजा मन्ने ही मिले लाग री है, भुगतन मैं भी लाग री हूँ, तो थमने क्यों पीछे छोड़ूं? थम भी भुगतो। तो इस चीज में मेरे घरकां का के दोष है? नू तो बता दे। दोष तो मेरा भी कोन्या, और मेरी जिंदगी के फैसले मैं खुद लेऊंगी। तेरा कोई हक ना है। यो हक, यो कब छीन लिया तन मेरे ते? कौन सा हक? तू तो मेरे जबरदस्ती गले पड़ रहा है, मन्ने आज ती तेरे ते कोई हक ना दिया। और जो कदम ठाओ ना, सोच समझ के ठाइये, ना तो तू और तेरे घरके पूरी जिंदगी जेल में पां पीटोगे। गलत कर रही है, भोत गलत कर रही है। अरे इस चीज का खामियाजा तना आगे जाके भुगतना पड़ेगा। मेरे बारे में इतनी सोचण की जरूरत ना है। जो भुगतणा है, जो देखणा है, मैं अपने आप कर लूंगी। मेरे तो रोकण टोकण की जरूरत ना है। अपने काम का मतलब रख्या कर। इबके तो घणे दिन में गेड़ा मारया, दाणे दुणे काढे हैं ना? कढ़वाए भाई, दाणे दुणे कढ़वा के जबे आई। बेरा कोन तेरा मूड का ईसा है, छोड़ भी आई हो लावणी आप करेंगे चालते हो। तो भाई घर ना तो ये चाह चढ़या कर घर के तो। हाँ, तो काम तो कर काना चाहिए ना अपना। चल, सही यो भी बात। ठीक सै, काढे अपने दाने दुने। हाँ भाई, के बात, मैं आपणा काम कोन संभालती? तू इसी सी बात करा। बेरा न, कई बार और देख ले भाभी, मेरे भाई की बात। रिश्तेदार का फोन आ जाए, देख लिया, काम ना करती, जिद कहूँ हूँ। कोई बात ना। तेनू काम के देखा, तू देख। भाई, काम तो वही बात से करा, सारा घर का मिलजुल के करा, अरे चले मत, चल रहा है। ओ मजाक करूँ, ठीक कर आया ज्ञान जग इस बार ना। और? और बालक बच्चे सारे राजी है ना? राजी है भाई। पेपर हो लिए, हो लेगे? हाँ, हो लिए भाभी। चलो, बढ़िया है। किसे बढ़िया सा कोर्स में दाखला करवा दिए, प्लस 2 कर लिए ना। भाभी, यु तो बच्चा ही चाल लगी, वो देखेगा, को समझाओगा? बालक बुड़का का तीसा उसने के बेरा, थोड़ा बहुत तो समझाणा बताणा पड़ेगा, नहीं जी? और बताणा पड़ेगा, भविष्य तो हमने देखणा है उनका। या तो सही भाई, फिर वो कर लेगा बात। और के ब्योरा होया, अपना खर्चा ला दिए, बड़े स्कूल में करवा दिए। भाई, उन्ने खातर कमावां, उन्ने ऊपर खर्च नहीं करा, फिर फायदा के कमाई का? ठीक कहवै है या बात तो। फिर उसे बात की मारी मैं कहूँ सूं, इब उनका भविष्य बनन पे है, तो उसे हिसाब तै स्कूल भी उनका उसाए चूज करियो, अक जिसमें बढ़िया पढ़ाई हो। ना तो घणखरे इसे खोले बैठे, उनमें कख भी ना आज कहाँ बड़का दे, बस फीस फीस के चक्कर में रहे जा। हाँ। और घणखरे स्कूल तो बस रपिये लूटण का धंधा बना रखा है दुनिया ने। किताब आई साल बदल दे हैं, ड्रेस आई साल बदल दे हैं, और क्यां क्यां के वे रपिये लिया करें वे। निरे फंड से देश बिना के। इसा स्कूल कॉलेज देखिए छोरे का, जिसमें वो किमे सीखै, किमे बण के लिकड़े। अच्छी पढ़ाई होंदी हो, किमे कोर्स करवाए दे गेल की गेल। भाई, दोनों चीज हो जाएंगी। नुए करावांगे। और वाहे बात सै, किमे भाई तू बतला लिए, किमे वो बतला लेगा, और थम देख लियो, मन्ने तो इतना ज्ञान कोनी भाभी, तने बेरा है। हाँ, चलो ठीक सै, कर लेंगे वो तो बात, किमे बात कोन्या। थम बात कर लियो इब तो उसके बटे उठे। डटेगी इब तो? हाँ भाई, दो चार दिन डटूंगी, डटणे खातर आई हूँ। बस तेरा बेरा भाई, घालण का तकाजा लाग रहा है। ना, घालण का कोनी, मैं तो कई दिन में आज दिखी सै ना, तू परामठे बड़े सुथरे बणावै, आज तू ए बणा लिए। बना दूंगी भाई। इसने कोन्या बनाने आंदे, इसे वो घोल के देते हो ना। बेबे, आंदे तो, मेरी रोटी करकरी हो जाए। हाँ। या ना बनावां आज परामठे, आज सत्संग में चालांगे। सही कही भाभी, कई दिन हो गए मन्नै भी राम के नाम सुने। माँ ने सत्संग करा रखा है। अच्छा। आज ओड़ा चालांगे, परामठे पुवाइयो काल, और काल शाम ने चालांगे बजार में। सही है भाभी, फिर तो और भी बढ़िया। रुपये दे दिए, सूट पड़ा के लाऊं छोरी के। हाँ, ले जिए रुपये तो। फिर बातां के लागे रहोगे, किमे ठंडा ठंडा चाह पानी? बनाण लाग रही है। चल देख लियो, आज कितने मनी सी जय करती दिखे। बना ल्यावेगी भाई, उन्ने बनाणा सै। और कौन बनावेगा इब? सही बात सै। मैं एक बात कहूँ के? हाँ, बता। मन्नै राज का और नैना का बीच में कुछ ठीक कोन लागदा। क्या हो गया? इन दोनुवां के बीच में कुछ तकरार घणी होण लाग गी अर दिन भर दिन कम होण की बजाय बढ़ती जावे है। तो इसा तो ना है कि राज नै नैना पसंद ना थी, ठाडम दाव ब्याह कर दिया, कदे वो किते और बाहर चक्कर चाल रहा हो इसका? ना, इसी तो बात कोन्या, मन्ने पूरा भरोसा अपने भाई पे। तो नैना भी इसी कोन लागती, या भी भोली ढोली दिखै है। फिर के बात है, पता कर, देखां के है। मैं के पता करूं, मन्नै थोड़ी ना बतावेगा, मैं तो बूझूं थी। रोटी नहीं खांदा पेट भर की, आधी रोटी के ऊपर आ लिया वो कती। अच्छा। और घुटी जावै है दिन भर दिन, बेरा ने के चाल रहा है उसके दिमाग में। चलो, मैं बात करूंगा, देखां के है। आप बात कर ल्यो, नू है तड़के खामखां ने कोई और बात बढ़े। और जे नैना किमे गलती सलती में है, तो मैं तो याए कहूंगी, उसके घरआल्यां ते बात कर ल्यो। ना, मैं पहला राज ते ही बूझूंगा, के बात है। राज तै पूछ ल्यो। अच्छा, मैं नू कहूं थी, बुआ आ रही है अर इसका तो तने बेरा ही है, किसी क सै या। जांदी हाणा या फेर नू कहेगी, "मैं तो आजे जाऊं हूँ।" तो किमे कपड़ा कपड़ा भी लेके आणा था इनै। छुट्टी है के काल आपकी? ना, काल नहीं, परसूं लागेगा टाइम। परसूं लागेगा? इब या परसूं जा, मान माने, या तो एट टाइम पर नू कह्या करे, "मैं तो आजे जाणा है।" कोई ना, मना लेंगे, नू तो के दिक्कत सै, एक दिन और। इसाए तो फूफा है, वो कहा नहीं करे एक कहावत है ना, अक किमे तो बुआ जाण ने हो रही थी, किमे फूफा लेण आ गया। ना ही होगा मिलन ने, उसने आप डटेगी। वा कोन डटे, वा फिर बेइज्जती करेगी, नू कहेगी, "भतीजा लाग रिया है, बड़ला तो काम करे ही है, छोटला ना करदा तो के है, आच्छे क तो खेत है।" नू कह देगी, "इनकी नीत कोन थी देण खातर।" उड़े जाके बेइज्जती थारी होवेगी, मेरी तो होवे कोनी। मैं तो कह दूंगी, "बुआ, मन्ने के, तेरा भतीजा ने ल्या के कोन दिए।" फंसेगा तू। देख, दो चार दिन में तो किमे बिजली नी पड़े, अर मैं देख, इब सैलरी ना आई है, मैं किसे धोरे उधारे मांगूं कोन्या, अर सैलरी आए पाछे हो जाएंगे। वा बुआ आपकी ए सै, ठीक है, जो करे नू चाहे जाओ हो ने, एकदम तो सरसम हथेली पे हो ज्या। इसी ए वा सै, उसका भी पांयां तळे बीरन के अंगार बळी जा है। इतनी भी ना है जितनी तू कह है। हाँ, घणी ए सूधी है, थारा पूरा ही खानदान सूधा है। हाँ, तो बता के कमी है? हाँ हाँ, कमी सै ही कोनी, म्हारे में कमी है। मेरे में के कमी है? तो तेरे में ना है तो तेरे भाई में तो सै। हैं? कित चाली ए? बुआ, दो तीन दिन आई है तो ढंग से रह, तने बेरा है, तू रोकेगी अर मैं तेरी मानूं नी, तो क्यों रोक्या टोक्या करे? क्यूं बेबे, रोकूं क्यूं ना? अर भरी दुफारी में जावै कित? मेरी के किमे लागदी कोनी तू? क्यों बुआ, इब आस पड़ोस में भी ना जाऊं? फिर मैं कद नाटूं हूँ, के कद चली जा, भरी दुफारी में नू देख ना, कोई बाहर पावेगा इब? ना कदे मन्नै पहल्यां कही अर ना मैं इब कहूं। क्यों मानूं मैं तेरी? मन्नै ना कदे किसे ते कहणा ना सीख्या, आपणी मर्जी की चलाई है अर मेरी ए मर्जी चालेगी। क्यों बेबे, तेरी मर्जी क्यूं चालगी? हम बूढ़े ठेरे मर गए के इस घर के? बुआ, जो काम आए ना आपणा वो कर ले, उसमें भलाई है तेरी। ए, वो ए करण लाग रही हूं। ना। तेरी सारी गलती नजरअंदाज करी है मन्ने, लेकिन आज तेरी बुआ ते जबान लड़ाई है ने, या बात माफी के लायक कोनी। बेशक छोटी हो, आज तक मैं कोन बोली इसके स्यामी। तो मामा ने क्या गलत कही है? क्यों रोके टोके? बता, किते काम जाती होगी तो रोक देवै। इस दोपहरी में तन्ने के काम से? डांगर ढोरा का तू कर ना, खेत क्यार में तू जावे ना, के आम लेण जावे ओड बर? और बहुत काम हो माँ, मैं यारां ते मिलण ना जाती, काम ही सर जाऊं हूँ। के से? क्यां ने चिल्लाण लाग री है, के बोलण लाग री है? जीजी, सही ए बोलूं हूँ, इनके या ए भाषा समझ में आवे, प्यार की ना आती। तेरे के हो रहा है? के खाण लाग्गी तू आजकल? किमे घणी ए चिड़ी चिड़ी रहण लाग्गी। बात चिड़ी चिड़ी की ना है, इब काम जाऊं थी, उसमें भी टोक दी। मेरे ते बता के जा, क्यों दादी लाग रही है के? कदे माँ ने कही? तो किसे का मुंह माथा फूक के भी जा सके है, अक पां लांडे हो पूछण में? अर तू एक बात बता, जाण खातर 3 बजे चली जाइये, 4 एक बजे चली जाइये, या सिखर भरी दोपहर में कड़े चाली? शाम का टाइम काम करण का होवे है। सही बात से। 15-20 डांगर बंध रहे हैं, 50 किल्ले हैं, जाके उनमें मजदूरी दिहाड़ी तू ए करे है, और तो सारे ठाली बैठे आड़े। के काम हो से? दो चार रोटी बनाणी हो से, इनमें ही रोणा पड़ गया। मैं कर ल्यूंगी, जे इतनी दिक्कत से तो, आजा भीतर ने हो ले। मेरे ऊपर हुकूमत चलाण की कोई जरूरत ना है, आपणे लोग पे चला, मन्ने और भतेरे काम है। ये तो इस बहू का के पातला रहा है? इन्हें तो काल दिख रहा है। ए माँ, कोई बात नहीं, किमे चीज लेणी होगी और कई चीज इसी हो है, ना बताई जा सके। कोई सुसरा जेठ थोड़ी ना बूझा था, तीनों लुगाई ए तो खड़ी थी। इसी के चीज होगी भाई, जो लुगाई लुगाई ने नहीं बता सकती? कोई ना माँ, थम आराम कर ल्यो, आ जाण दे, फेर मैं बूझ लूंगी उस तै। के हो रहा आराम, जीणा हराम कर दिया इसने तो। मन्नै गलती कर दी पूछ कै। ना ना, तू क्यों बुआ मन माड़ा करे? इसी कोई बात कोनी। इसकी तो आदत से। और जा, ले जा माँ ने, कर लो आराम। तेरे भाई आगे जिक्र मत करिए। ना भाभी, अपने घर की बात मैं क्यूं करूंगी बाहर? और ये चीज है ना भाभी, वो कहा करे, लुगाई पता एक बात होया करे, अर भाई आगे करूंगी तो ये चीज अच्छी कोन्या। इतनी बात म्हारी बहुअड़ समझ ले, तो घर ए ना बस जा छोरे का। भाभी, बाळक से, मान जागी। कोई ना, जाओ भीतर, कर ले माँ आराम। तेरा नहीं किन्ने रहेगी। न्यू बता, मैं ऐसा कर दो भाई, मैं बुलाणी जरूरी हूँ के? अरे बैठ जा तू पहले, बैठ के बात करां। अरे इतनी गुस्सा में क्यों हो रही है? मेरा तो जी को लागे था यार, जद बुलाई थी। तन्ने तो आपणे जी की पड़ी है, मेरे जी की पूछ लिया कर किसे दिन। मन्ने बेरा है तेरा जी क्यूकर ठीक होगा। न्यू कर, बाजार में चालांगे, किमे खा पी के आवांगे, दो चार घंटे बाहर टाइम स्पेंड करांगे। मन्ने जरूरत ना है, मेरे इस सिर की ना नस पाटण ने हो री है जमा। एक आदमी टोके तो चल कोए बात ना, सारे मेरे सिर पे चढ़े लागे। किते आऊं जब टोके, किते जाऊं जब टोके। के बात होगी, बात तो बता। चाहे तो कुछ कर ले, मेरे पे ना रहा जाता इस नरक में। के कर ल्यूं? न्यूए जिंदगी काटणी पड़ेगी, कोई रास्ता कोनी। कोन्या ना रास्ता थारे धोरे? ठीक है, तो मन्ने छोड़ दे। क्यूकर छोड़ द्यूं यार? तेरे सहारे तो मेरी सांस चाले है, कोई सांस लेणा छोड़ सके है? जे यो हाल रहा ना, तो या सांस लेणी छूट ए जागी थारी एक दिन। तो के करूं फेर, तू ही बता दे। मैं क्या बताऊं, थामने खुद सोचणी चाहिए। चाहे तो मन्ने इस नरक में ते काढ दे, ना तो मैं तेरे ते दूर हो जाऊंगी। नैना, ये बात ना करया कर तू दूर होण आली, ठीक से? सोच के अर मन्ने बता दिए, मेरे पे ना आया जाता न्यू रोज रोज छुप छुप के। मन्ने हर किसे ते जवाब देणे पड़े है, मेरी सासू ते, मेरी जिठाणी ते, अर ऊपर ते एक बुआ और आगी, किस किस ते जवाब देऊं मैं? देख नैना, कुछ पाण खातर है ना, कुछ खोणा भी पड़ेगा। अरे तो सुणनी पड़ेगी। मैं तो आज तक खोंदी आई हूँ और सुणती आई हूँ, ये मेरे बस की कोन्या। तेरे पे कुछ होंदा हो तो कर लिए, ना तो भूल जाइए मन्नै। नैना। अरे राज, मैं या के सुणन लाग रया हूं भाई? के भाई? तेरे और बहोड़िया के बीच में किमे गड़बड़ चाल री है? ना ना भाई, इसी कोई बात कोनी। देख राज, ये बात लकोण की ना होया करै भाई। अर तेरा बड्डा भाई हूँ यार, बता तू दिल खोल के, के बात से, के दिक्कत है तन्ने? ना ना, इसी कोई बात कोनी, छोटी मोटी परेशानी तो होती रहे घर में। अरे जब छोटी मोटी भी तो किमे होगी बात, बता, डरे मतना। भाई, मन्ने न्यू लाग रहा है कि नैना 100 परसेंट गलत चल री है, किसे गैल गैर सवा। अच्छा रे। मन्ने भोत समझा ली प्यार तै, पर भाई। रो ना, ना, रो ना, कोई बात ना, जो भी है, हर चीज का समाधान होवे मेरे भाई, मैं हूं तेरे गेल्यां। धमकी देई जा है कि थारे सारे घरां ने जेळ की चक्की पिसवा दूंगी, जे मेरे खिलाफ भाई रहेगी। कोई ना, तू हौसला संभाल अपना। भाई, करूँ तो के करूँ मैं? मेरे तो कुछ समझ में ना आ रह्या। बस नाम नाम का धणी हूँ मैं तो। ना उसके ऊपर हाथ ठा सकता, ना उसने प्यार तै बोल सकता। बस। कोई ना, इस चीज का भी समाधान लिकड़ेगा मेरे भाई, उसके घर में बात करांगे। ना भाई, इसी बेशरम लुगाई किसे की ना होती, ना धणी की, ना घरक्यां की। भाई, जब अपने घरक्यां की ना मानने की तो और किसकी मानने की वा? उसने तो बस वो दिखै है, उन्नै कोई मतलब कोनी मेरे तै। न्यू कह, मैं तेरे गैल रहना ना चाहती। जाणै के तू फेर कौन है वो? मैं ना जाणता कौण है, बस चैट चैट देखी थी उसकी। करूँ तो के करूँ भाई? भाई, समझ में तो मेरे भी ना आ री, बाकी चल कोई ना, करांगे बात ले, बड्डे हैं घर में भाई, इस चीज में वे बतावेंगे। इसी बात ना है, माँ बाबू ने बेरा है कि वा किसी भली है, पर घरके भी न्यू सोचै हैं, कदे या लाइन पै आ ज्या, प्यार तै बात करां तो, पर ना, जितनी उस तै छूट दे रहां, उस तै ज्यादा बिगड़ती जा रही है वा। अरे न्यू तो वा रहेगी के? मन्ने तो न्यू लागै है भाई, यो कानून बस लुगाइयां लुगाइयां खातर सै, आदमियां खातर कोनी। ना रै, इसा तो के है, बाकी मन्ने ना बेरा था यार, तू फेर ये बात पहलां बता दे। ये बता दी भाई। भीतरे भीतर घुटण लाग रह्या, कति माड़ा हो लिया। कोई ना, लिकड़ेगा समाधान इस चीज का भी। सांप! माँ! बाबू! जीजी! क्या हो गया? अरे, क्या हो गया? क्या हो गया? सांप, सांप, चढ़ गया। मार दे बाबू, मार, मार, मार। राज! राज। बेटा, राज, राज। भाई, राज, राज, आँख खोल यार। भाई, डॉक्टर ने फोन कर जल्दी। राज। अरे राज, बोल ले ना भाई किमे। उठ बेटा, उठ। राज। जल्दी फोन करो रे कोई तो। भाई, कुछ तो बोल यार, आँख खोल एक बार। सांप उरै आया कित तै यो? अपने सारे दरवाजे भी बंद सैं। और फेर वो भी बेड के ऊपर चढ़ रह्या। वो सब बाद में देखियो जी, पहले छोरे ने डॉक्टर के लेके चलो। माँ, कोई फायदा कोन्या, यो तो कति माटी हो लिया। माँ, मन्ने लागै है राते ने लड़ लिया सांप, संभालण ना पाए इसने। आए नैना, तू कड़ै थी? म्हारी लड़ाई हो गई थी, मैं ऊपर जाके सो गई थी। आए तो लड़ाई हो जा तो आदमी ने संभालै भी ना? माँ, मन्ने के बेरा था के सांप आ जावेगा। मन्ने सोची के इनका छो ढीला होणे के बाद आ जाऊंगी नीचे, थोड़ी देर ऊपर जाके लोट जाऊं। इब कदे जावां ना, तन्ने हो, कदे किसी ने कुछ नहीं कहा। भाई, कीकर है, जो होना था, वो हो गया। फोन फान कर दे तेरे चाचा धोरै, दाग की तैयारी करो। ना बाबू, बात किमे और लागै है मन्नै। के और बात लागै? और बाबू, ना तो अपने घर में सांप बड़न का किते तै को रास्ता नहीं। भाई, जानवर सै, के फेर कित तै आ जा। न्यू देख ना, फेर बेड पै क्यूकर आ गया सांप? बाबू, कहवै तो ये ठीक है, आज तै पहलां कदे भी इसा कुछ कोनी होया है। तो भाई, क्यों इस माटी खराब माटी करो सो रै? ना बाबू, पोस्टमार्टम कराऊंगा मैं, देख। ठीक सै भाई, ना मानते तो पुलिस धोरै कर दे फोन, मैं सांप ने छोड़ जाऊं। लो, रोटी खा लो। मेरा जी कोन्या करता है। तो खाली पेट काम क्यूकर चालेगा? मैं मानू हूँ स्याणा, आपके बराबर की बाजू कटी है। अर भाई का जाणा के होवै है, मेरे तै बढ़िया तो कौण समझ सकेगा? पर इसका मतलब न्यू थोड़ी ना है हम रोटी खाणा छोड़ देंगे। कह्या करैं, जाणिया तो चल्या जा है, पाछै रहणियां नै रोणा भी पड़ै, खाणा भी पड़ै, सारे काम करणे पड़ैंगे। मानू स्याणी, पर कोनी जी ना मान रह्या इबे। अर मैं न्यू सोच में पड़ रह्या हूँ, अक या के बणी, वो सांप आया क्यूकर उड़ै? या जरूर कोई ना कोई साजिश है, क्यूंकि मेरी बात होई थी उसतै, अर वो थोड़ा चिंता में था भी। बोल्या, वा गलत चाल री है, उसने बताई मेरे तै। तो या कोई ना कोई साजिश लागै मन्ने। आण दे इब पोस्टमार्टम की रिपोर्ट। अगर जै को गलत पा गया ना इसमें, तो बख्शूंगा नहीं उसने, देख लिए। देख, मैं समझू हूँ, जै इसी कुछ कोई बात पागी, तो हम इसने क्यूं रहण द्यांगे चैन तै? पर उस लड़ाई खातर पेट में तो गेरणा पड़ेगा। ना तो आप खाण लाग रहे, ना माँ बाबू कुछ खाण लाग रहे, तो फेर काम क्यूकर चालेगा? अर न्यू कह्या करैं, कोई भी लड़ाई लड़न तै पहलां यो जो कुआ है, यो तो भरना पड़ेगा ने। के? माँ बाबू ने भी नहीं खाई रोटी? कित तै खा लेंगे वो? तो इकलौता वारिस रह गया उनका। वो भी याए आस लगा रहे हैं कि पहले आप कुछ खा ल्यो, फेर किमे पेट में वो गेरैं। अर वो कोनी खावैं। जवान बेटा गया उनका। अर जै आपणे बरगे भी कूणां में बड़ बड़ बैठेंगे, तो उनने कूण संभालेगा? उनकी तो उमर हो रही है, जै आपने नी संभाले ने, वो टूटेंगे। स्याणा, हाथ जोड़ू हूँ, उनके धोरै बैठ के खुद भी खा ल्यो और उन्नै भी खुवा द्यो, थारा भला होगा। तन्ने खा ली? किसी बात करो, सारा परिवार भूखा बैठा अर मैं खा के बैठ जाऊं? पहले थाम खा ल्यो, मैं आपे खा ल्यूंगी। अर जिसने भी गलत करया है, उसकी कर्मां की सजा उसने जरूर मिलेगी, समझ गया? चल, मैं बाबू तै खुवा के आऊं पहलां। याए समझ में ना आंदी भाई, अक या बणी तो बणी कूकर। बेड के ऊपर सांप चढ़ आया क्यूकर, मेरे तो न्यूए समझ में ना आ री। कोई बात ना माँ, सारी चीज ऊपर आवेंगी, थोड़ा सा टाइम तो लागेगा, कोई दिक्कत ना है। आ लेण दो, रिपोर्ट भी आवेगी पोस्टमार्टम की। भाई, किम्मे आ जाओ, छोरा तो उल्टा आणा नहीं, इब मैं रिपोर्टां के सिर में मारूंगी? के धरया भाई उनमें, जो चीज थी म्हारी, वा तो गई। इब भाई चाहे पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आ ल्यो, अर चाहे किमे भी आ ल्यो, के होणी जाणी किमे ना। रिपोर्ट तो आ गई अंकल जी। क्या होता जी, सांप ने डस रख्या, तो किसका के वो है इसमें? बाबू। और के लिख रख्या, इसा चौंक क्यां तै गया तू? बाबू, भाई की मौत सांप के जहर तै ना हो रही। सांप के जहर तै ना हो रही? ना। तो फिर क्यां तै हो रही है? मैं बताऊंगा। गला घोट्या गया है। गला घोट्या गया है? हाँ, गला घोट्या गया है। अर यो काम एक का कोनी, दोयां का है, क्योंकि बॉडी पे दोयां के फिंगरप्रिंट पाए हैं। दोयां के? कहूँ था ना बाबू, मन्नै पहलां ए शक था। जिहे मारी मन्नै पोस्टमार्टम करवाया था। बुला उसने, पाऊ ना किच। नैना! नैना! बाहर निकल। नू ना आवै, मैं ले आऊं। ले, पूछ इसका। माँ, के बात होगी? बात तो तू बतावैगी। के करया तन्ने मेरे छोरे गेल? बता, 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 ना मैं तेरा जी नै मार दूंगी, जल्दी बता। के करया तन्ने मेरे? माँ, मन्ने कुछ भी ना करा। अरे, कुछ नहीं करा तो ये पुलिस वाले की रिपोर्ट झूठ बोलन लाग रही है? के लिख रख्या इसके में? देखो मैडम, के तो साची साची बता द्यो, के थाना में आप उगलवा लेंगे। थाना में तो पाछे उगलवाओगे, पहले इसने मैं निपटूंगी। इसकै दो चार और मार दे, या आप बता देगी सारी। बता, बता। हाँ माँ, मन्ने मार्या तेरा बेटा। अर एकली ने ना मार्या, सुरेंद्र गेल मिल के मार्या है। इब यो कई देर ती ना उठे, ओने नींद की गोली चाह में गेर के प्या राखी है। पक्का इलाज कर राख्या तन्ने भी। आजा। चलूं कौन रो भाई। ले, रास्ते का कांटा तो हट्या, इब आगे के करणा है, नू बता। टेंशन ना ले, हर मर्ज की दवा है तेरे यार कने। इस मर्डर ने एक्सीडेंट में 1 मिनट में बदल द्यूंगा। अगला काम इसका है। यो कित तै ले आया? अरे, यो भी बड़ी मुश्किल ते मिल्या है, सपेले कन तै ले आया हूँ। ज्यूं मैं कहूँ ना, उसे ढाल करती रहिए। तड़के घराळां का आपे यकीन हो जाएगा अक सांप लड़या था, जद मर गया। ठीक है, इब आप जाओ, कदे कोई देख ना ले। ए मैडम, नू और बता दो, ये सुरेंद्र कौण है? सुरेंद्र ते मैं प्यार करूं, बचपन ते उसके गेलां पढ़या करती, मैं उस ते ब्याह करना चाहूं थी, पर मेरे घरक्यां ने करवाया कोनी, जबरदस्ती इसके राज गेल करवा दिया। तो तेरे घरक्यां की गलती थी, तू इसने सजा दी के? इनका तो बेटा गया। तो इसमें म्हारा के कसूर था? म्हारे बेटे का के कसूर था? तन्ने नहीं रहणा था तो तू तलाक ले लेती। उसकी जान क्यों ले ली तन्ने? मैं तो पहले भी नाटी थी माँ के मन्ने कोनी करना राज गेल ब्याह। मेरा बाप जहर खाण जावे था। हाँ। तो तेरा बाप बचाण खातर तन्ने मेरा बेटा बलिद कर दिया। ये बाप की इस गलती की सजा तीनां ने भुगतणी पड़ेगी, इनके परिवार ने, सुरेंद्र ने और आपने। माँ, मेरे तै गलती होगी, मन्ने माफ कर दे। गलती कोनी मैडम, गुनाह करया आपने, और गुनाह की कोई सजा कोनी करे। चलो थाना में। इंस्पेक्टर साहब, इसने ले जाओ मेरी आंख्यां आगे तै। इसा ना हो जो कदम इन्ने ठाया था, मैं भी वही कदम ठा बैठूं। तावळी नू और बक दे, तेरे बचपन के प्यार का पता कड़े है। आगे नू ले। माँ। इंस्पेक्टर साहब, कोई सा ने भी मन्ना छोड़ियो। इन ने फांसी की सजा होगी ना, जिद म्हारी आत्मा ने शांति मिलेगी। माँ, मेरे चाहे मार ले। अपणी गंदी जबान तै मन्ने माँ मत कह। तेरा मेरा कोई रिश्ता नहीं। माँ, मेरे तै, ले जाओ, गलती होगी। ले जाओ। माँ। मैडम, खड़े हो लो। माँ। पकड़ कै हाथ इसका, बगा इसने गेट तै बाहर। माँ, मैं अपनी गलती मानू तो हूँ। तेरी गलती की कोई माफी नहीं है, सिर्फ सजा है। माँ ना, माँ, माँ। निकल जा मेरे घर तै। माँ। इसकी ये मनहूस शक्ल दोबारा मत दिखाइए। क्या करेंगे? जो जिसा होगा वो उसे काट लेगा। इसने जो पाप करया था, इसने उसकी सजा मिलेगी। और भाई, अपने तो इतने दिन का साथ था उस छोरे का, उसकी याद्यां में काट लेंगे अपना तो।